Aqui stá mesmo ua marifusa pimpona, protótipa, para bos amostrar. Spera aí, inda nun abriu, agora bai abrir. Mas esta stá fantástica. Ora, acá stá. Esta marifusa, nun bedes? Stá mui linda, mui linda. Olha, corta-se aqui, para deixar aqueilha parte. Agora aqui sal l anielho. Bais a ber? Esta, puis, ye l que forma l anielho de la marifusa. Ora, acá stá más dues marifusas. Eilhas a bezes sálen als pares. Mui, mui lindas estas, mui lindas. Reparai, la marifusa an riba ye bien castanha. Esta parte de riba, que se chama l mamilo, ten que star bien, bien, bien diferenciada. Estas scamas bien típicas i nun puode ser liso, ten que ser rugoso. Depuis ten aqui l anielho que se bai a formar quando l chapéu, esta parte de riba, abrir, aqui forma-se l anielho, stás a ber aqui? Yá se prende este anielho. I l pie ten que ser oco, i bien castanho assi, a modo cun scamas. Quando eilhas stan assi inda por abrir, assi estes saramuquitos, ye quando eilhas até son más saborosas. La marifusa dá-se bien an sítios que hai muita manta muorta, que hai muita fulharasca, i hai muito adubo para eilha medrar, i muito adonde eilha se alimentar. Precurar marifusas ye adonde hai muita, muita manta muorta. Ir a roques ye a cumo ir a la pesca çportiba, que diç que un buon sítio de pesca ye siempre un buon sítio de pesca. Ls roques ye eigual. Adonde bós sabeis que stan las sitieiras, puis hai que tornar, porque ls anhos a seguir poderan tornar a medrar ou nun, se tubíren cundiçones. Ora, acá stan estas marifusas yá bien abiertas. Reparai, l anielho, a partir de l sítio de que abriu l chapéu, todas agora ban abrindo. Estas inda stan bien nuobas, inda nun hai muito tiempo que salírun. I la marifusa ye un roque que sale muito, bastante rápido i depuis tamien queda bielho bastante rápido. Stás a ber, macro quier dezir grande, porque ten este chapéu que ye mui grande i que son mui altas, portanto, macrolepiota, lepiota ye la spece, i esta ye la Macrolepiota procera, que ten muitos nomes diferenciados an muitos sítios. Rocas, marifusas, róculos. Cumben que tráiades ua cesta, porque l sistema de l roque ye un sistema que stá por baixo de tierra. Este, quando sale l roque, este ye l fruito. I anton, puis el precisa de largar ls sporos que ten aqui por drento. I nua cesta, claro, cáien, se fur un balde ou assi, yá nun cai. Olha a ber, esta stá mesmo a salir, parece assi un capulho, nun bés assi ua pixota? Mas estas aqui deste lado ténen ua que stá a salir, mas ténen las outras que fázen yá a modo ua bola. Depuis ban abrindo l chapéu i deste lado ye eigual, nun bedes? Este ye ua cousa fantástica, só de mirar para eilhes, de ls beres, ye ua cousa mágica, mágica, mágica. Porque se andardes a saber de roques i ancuntrardes muito, bon, a menos que fágades negócio, nun bale a pena lebá-los todos para casa, uns poucos para quemer chégan-bos. Pronto, destes subretodo, que nun se aguántan muito. Quando, depuis yá hai muito tiempo que abrírun, puis depuis yá quédan assi más bielhos, yá nun son tan anteressantes. Mas anquanto stan assi nuobos, i subretodo estas marifusas, son mui agradables, podeis-las fazer salteadas nua sartian, cun un cachico de azeite, nun hai que poner alho, porque ten sabores mui fuortes i depuis tira l sabor de l própio roque. Ye só un cachico de sal, ou anton fazé-las nua greilha, quando eilhas stan abiertas, só cun sal, depuis poné-le un cachico de azeite i yá stá. Quando dás cun las sitieiras, pronto, yá se sabe. Mira aí, mira aí. Ui, ui, ui. Esta aí ye mui grande. Esta ye mesmo macro. Reparai que chapéu tan lindo. Siempre l mamilo bien, bien zenhado. Nun falha. Buono, se hai giente que nun conhece muito las tetas de las ties, ten mais deficuldade. Para andar a saber de roques ye cumo para todo, hai que eisercitar l uolho. Bós podeis passar al lado de las cousas i nun las ber, porque nun teneis l uolho que steia purparado. Reparai este eiqui cumo stá tan anterrado que nun se bei. Nin se bei sequiera quaije. Bais a ber, parece un boleto, ye un boleto que nun ye grande cousa de l punto de bista comestible, porque ten eiqui esta parte de baixo amarielha i habie de tener la parte de baixo branca, cumo ténen ls edulis i ténen ls pinais, que son ls melhores comestibles. Mas pronto, este solo por ber ye mui bonito, mui bonito. Roques, uns dies apánhan-se uns, outros dies apánhan-se outros, porque nun sálen todos na mesma altura. Estas marifusas normalmente sálen un pouco mais cedo. Nun ls arrancar nunca, porque ye cumo se le tirássemos la raiç a ũa planta i apuis seca-se. Deixar alhá, cortá-los cun la faca i nun ls arrancar. Estas marifusas sálen un cachico mais cedo, reparai por baixo, son bien, bien, bien branquitas i ténen estas láminas típicas, pronto. Mas se nun ls conheceis, nun adelantra ler, nin studar, hai que ir al campo cun quien sabe i star bien, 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 bien seguro. Porque alguns, ye cumo diç l outro, cómen-se ũa beç i apuis pronto, acabou-se l fígado. Ora, acá tenemos nós mais dues marifusas, dues macrolepiotas proceras. Nun ye un roque que seia, de l punto de bista de ser comestible, un ás, hai cousa melhor, mas pronto, olha aquel scundido para acolhá, ai l gaijo, mira, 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 mira. I hai roques melhores de l punto de bista gastronómico. La marifusa ye un roque assi que ben mais cedo i, pronto, tamien nun digo que nun seia buono, mas hai melhor. Trai ũa cesta. Pronto, agora yá me chégan. Hoije a la nuite tengo uns amigos que ban a cenar cumigo. Bou-los a purparar i apuis quememos todos un cachico cada un, celebramos la amisade i assi aquilho ye la cousa mais amportante. Porque l roque tamien ye ũa comida que nun se puode quemer an muita abundáncia, ye un alimento que solicita muito l fígado. I anton, pronto, ls benenosos atácan-lo i probócan cirroses galopantes i ũa pessona muorre disso. Portanto, a quemer, nunca se debe quemer demasiado desta comida, anque seia buona. Por bezes, ides assi a pie i todo ye castanho, nin sequiera bos dais de cuonta. I anton eilhes, se nun dais de cuonta, pisais-los cumo podeis pisar ũa culuobra que seia de la quelor de la tierra. Bien cortaditos assi, stais a ber? Para que quede la raiç siempre i pa l anho poderdes outra beç benir i gozar desta felicidade, de apanhar i de partilhar cun ls amigos. Stais a ber, hai dies que lebais la cesta chena de suonhos, chena de cousas eimateriales, chena de sol, chena de luç. Outros dies teneis esta suorte de aparecéren muita cousa, reparai, reparai, reparai. I you yá nin bou a apanhar mais, porque yá me chégan. Ténen que ser grandes las marifusas, porque las peligrosas, las benenosas que hai desta raça, macrolepiotas i outras lepiotas, an giral son mui pequeninas, portanto las pequeninas eileminais-las logo i nunca las apanhais. Pronto, stais a ber? Hai dies que la cesta bai chena, mas de cousas que nun se béien. Outro die bai chena destas cousas que se béien redondas, estas marifusas fantásticas. Bien haia tiu Francisco Dias, que me dou esta nabalha, tiu Francisco Dias ye l grande ferreiro de Augas Bibas, que faç ũas nabalhas mui porreiras, mui porreiras, mui porreiras, que Dius le dé muita salude. Bamos. Olha, anche-se la cesta, nunca pensei que fusse haber tanto. Pronto, solo hai marifusas de quemer, mas, oh pá, outro die será outro die, i nós tenemos que, cumo diç l outro, ir gastando ls dies que Dius mos dá nestas cousas fantásticas, se nun tubirmos que benir outro die i fazirmos todos ne l mesmo die, apuis que ye que fazemos? Yá nun sabemos. Hai que tornar.